Aku berani bukan karena aku hebat. Aku berani bukan karena aku kuat. Tapi aku berani karena aku yakin itu benar. Beuna prinsip nyan bak geutanyoe. Pakon lôn beuhe? I musôh-musôh Allah, lé ureuëng-ureuëng hina ulama uroe nyoe, pakon jih dum mata buet salah beuhe? Pakon tanyoe bak buet beutôi kayée? Sia-sia. Jadi sehingga ureuëng-ureuëng nyang model meunan, nyan ureuëng nyan kon geupeuudép agama. Tapi geumeuudép ngon agama. Jeuet keu imeum syik masjid kon geupeuudép masjid ureuëng-ureuëng model meunan. Tapi gobnyan geumeuudép ngon masjid. Jadi uroe nyoe bak ipeugét judul. Haram tadarus. Ha? Jadi ditanggapi ladom si meuikalon dalam video nyan. Dan hana ikalon béh sagai. Bak ureuëng tanyong dan bak Abu jaweueb. Ha? Alé itôb ju. Hana ikalon buta jawaban. Hana ikalon, lagée ureuëng deungo dakwah bék sagai. Dakwa ju. Dakwa ju. Ka puntông surah. Ai peugah dah hana gét teungku peugah haba. Hana beutôi teungku peugah haba. Sebab hana béh deungo. Nyan. Jadi di-share tu. Di-share lah. Alé nyan watée di saat di-share, ditanggapi lé musôh-musôh Allah, lé musôh-musôh ulama. Hah? Tanggapi. Oh, nyoe kapal, kapal. Wahabi ka prok-prok jaroe, kesempatan. Awaknyan beungéh that keu Abu Mudi. Ipok-pok jaroe, oh, ka beréh. Tahambô ju déh. Hambô bagi ingoi lom. Teunang mantong kah bagi keu komen. Kapah. Trap ipeuék bak akun jih, srap ipeugét judul kah? Panah judul-judul. Ya. Haram. Gok geudéh haram. Nyan konsep juga déh kah? Haram tadarus. Ka ikomen jih déh euntreuk tapa. Pue ipeugét ma keuh? Pancing. Pancing lah. Ibalah i yup lom. Nyoe keu? Kamu Yahudi. Sambông lé i yup. Alé nyan lé ureuëng-ureuëng awam nyang laén gohlom geukok berita nyan. Ka geutamah. Geutamah jih kan? Ka rôh geuh nyang ikut-ikutan. Akhé jih buta. Akhé jih trôk bak teungku sebagian ka rôh teumeunak sit. Ka rôh teunak keu Abu. Akibat pue? Akibat gagal paham. Hana abéh geudeungo, hana abéh geukalon dan hana geuteumpok watée geubeuet. Adak teukeudi na teungku nyang komentar meunan kadang na, watée geubeuet kadang teungeut geuh. Hana geuteumée bab-bab nyan. Ya, maka ilông meunoe kan, tajak peugah tajak bela ulama kan memang wajéb tabela ulama. Ulama waréh Nabi, memang wajéb tabela. Kecuali ka salah ulama. Barô tanyoe hana tabela keu? Karena buet beutôi, ka lôn peugah ka bunoe asoe nyang nah geubaca. Meunyoe asoe nyang nah geubaca lé ulama ka beutôi dah geupeugah, kiban cara bék tabela. Nyang payah takheun lôn nyawöng kutém. Nyawöng kuhila. Ha? Siôn durôh bulée Abu dang beukong. Karena apa kon? Karena ada beutôi. Aku berani bukan karena aku hebat. Aku berani bukan karena aku kuat. Tapi aku berani karena aku yakin itu benar. Beuna prinsip nyan bak geutanyoe. Pakon lôn beuhe? I musôh-musôh Allah, lé ureuëng-ureuëng hina ulama uroe nyoe, pakon jih dum mata buet salah beuhe? Pakon tanyoe bak buet beutôi kayée? Nyan lucu. Keliru. Keliru. Maka meunyoe jih rela maté untuk syaitan, tanyoe beurela maté untuk Allah dan Rasul-Nya. Untuk tapeuudép, tabela agama Allah. Nah, maka meunoe jih sabab adu argumen ngon argumen. Karena uroe nyoe adalah perang pemikiran. Di mana pemikiran-pemikiran uroe nyoe liberal, sekuler, PKI, kemudian ureuëng jahé, ureuëng bangai, ureuëng bakhé, maka tacok keumbali haba ulôn tuan beungoh, ulôn tuan peugah bunoe, tarkut ta'allum kabair. Tinggai beuet dosa rayeuk, nyan keu nyoe jawaban. Boleh lôn peugah haba panjang lebar, lôn jelaskan panjang lebar peureulée tujuan peugah tarkut ta'allum kabair. Berarti langkah nyang ka lheueh tapeugah bunoe dan jawaban jih cuma bak tinggai beuet. Tinggai beuet. Wab nyan sagai. Maka ureuëng kritik keu ulama nyang gangko. Ya. Berarti sama dengan ureuëng kritik ulama nyan ureuëng hana beuet meunan. Ureuëng hana ileumée. Na ileumée ma lagée haba tapeugah bunoe. Na geujak beuet di gampông, meunyoe kheun diabati babah buloh. Nyan jununu fununu. Ureuëng meunan model pungo mua. Model pungo, na geujak beuet meulimong thon di dayah. Nyan pih ka mereh that, nyang asai geu-ék beuet si teungku geudebat. Model kheun teungku, model teunak teungku. Nyan, nyan ka peukaté dayah kon ka model nyan. Kah. Woe gampông. Woe gampông ka na ngop peuci bacut, na jeuet geudoa taraweh meulhèe krek. Hah? Doa bacut ka nyang ka teungku imum. Peulom geujak beuet bak dayah raya bacut. Ibalék-balék jaroe icôm, Abu, Abi, Waled, ngop-ngop keudéh keu haram jadah nyan. Ha? Ban saré jih watèe bagi padé jakeuet di meuseujid nyan keuraju. Ha? Nyang laén bagi juga, nyang laén, nyang leubèh sikong keudroe mandum. Ka gadoh. Ha? Pakon? Dasar teumurka déh. Meunyoe na jak beuet kritik-kritik ulama, nyan awak teumurka. Berarti na si nyang beuet? Na si nyang beuet. Nyang kritik. Na ureueng awam, makanya ureueng nyang model meunan geupeugah lé Imam Ghazali dalam saboh kitab, "Al-alimul lisan wa jahilul qalbi." Ya, nyoe kata-kata jih nyang paléng menyentuh dalam até lôn adalah di saat lôn baca saboh kata-kata nyan, "Al-alimul lisan wa jahilul qalbi," nyang meutuléh asoe nyan dalam kitab, peue kheun? Dalam kitab Jawoe cit, dalam kitab Jawoe na meutuléh. Nyang haba Imam Ghazali. Dalam kitab Sirus. Ha, dalam kitab Sirus. Nyan, ureueng nyan além bak lisan. Nyoe keuh nyang bahaya. Além bak lisan. Na ayat, na hadis ngon geukritik ulama. Na ayat, na hadis ngon geukheun keu ulama. Ha? Tapi até gobnyan fakir. Até gobnyan jahé. Até gobnyan miskin. Miskin daripada rahmat Allah, miskin daripada berkah ulama, miskin daripada berkah nyang ka geumeununtut. Nyoe keuh nyang ceulaka. Sia-sia. Jadi sehingga ureueng-ureueng nyang model meunan, nyan ureueng nyan kon geupeu-udép agama, tapi geumeu-udép ngon agama. Jeuet keu imum syik masjid kon geupeu-udép masjid ureueng-ureueng model meunan, tapi gobnyan geumeu-udép ngon masjid. Toh contoh geumeu-udép, uroe nyoe ka na geupeugah lom lé Abu, buet phok masjid hareuem. Man uroe nyoe rata-rata gampông bak demi upload pèng rehab, dana rehab keu masjid, geutém phok masjid. Meudéh kan geupeugèt laén mantong ataupun geutamah mantong. Tapi jinoe kon, keubanyakan geuphok masjid. Hanya demi untuk bisnis proyek gobnyan. Nah, jak beuet na, geuteupeue hukôm geuteupeue. Nyan keuh nyan al-alimul lisan wa jahilul qalbi. Sama dengan iwoe bahasa nyoe keu Iblih lé nyang phôn. Ureueng kritik ulama that keunong. Berarti Iblih ngon ureueng kritik ulama sama cit. Walaupun nyan teungku. Walaupun teungku. Karena pakon? Nyan Teungku Mukhtar kah? Karena Iblih ijih, meunyoe taneuk tanyong bak Iblih tentang sejarah-sejarah pajan treun Taurat, pajan treun Injil, pajan treun Al-Quran, Iblih iteupeue. Leubèh nyoe. Asoe Quran leubèh teupeue, asoe hadis leubèh teupeue. Hah? Kiban. Tapi ijih nyang som-som nyan karena pakon? Karena ijih musôh. Musôh keu Islam, musôh keu agama, musôh keu Allah, musôh keu Nabi, musôh keu Rasul. Maka oleh karenanya nyan Isa meujihuköm jarang. Nyan na si ureueng-ureueng carong na, na viral teuma hana tapeugah soe karena enteuk keunong, bahkan ka diagung-agungkan uroe nyoe ka digelar sebagai ulama lah. Hah? Ka digelar sebagai ulama muda lah dan sebagainya lah. Hah? Na kelompok-kelompok nyan model gobnyan ka ikut-ikutan kritik ulama nyan keuraju. Geutarék ayat, tarék hadis, tarék buka asoe kitab lom. Ka peugah ulama na nyoe. Ha. Kah? Hai lagèe contoh Farhan lah. Ha? Tapi na lah nyang laén-laén lom nyang model-model, meunyoe kheun wa akhwatuha, syèdara-syèdara nyan lom. Saboh leumbôi. Saboh leumbôi. Ya, maka oleh karenanya peureulèe lôn jelaskan kepada umat, peureulèe lôn jelaskan karena pakon panjang lebar harus tapeugah, tidak perlu disingkat-singkat. Karena lagèe Abu jaweueb singkat gagal paham ureueng. Maka lebih untuk tajelaskan dan terangkan supaya ureueng yang simak, ureueng yang deungö lebih memahami, artinya begitulah pentingnya memuliakan ulama. Maka dalam kitab Alim Muta'alim bagaimana sistem dalam memuliakan ulama itu juga perlu kita jelaskan. Uroe nyoe Teungku Mukhtar, nyan masa nyan watèe nyan mantong ubeut-ubeut lôn gohlom layak beuet. Tapi i gampông lôn na dayah watèe nyan. I gampông lôn na dayah. Perlu kita kaji ulang bagaimana kecintaan bangsa Aceh nyoe kepada ulama awai. Tapi jinoe hana lé barang nyan. Lé ulama geujak peudong dayah. Geukheun bak ureueng gampông, "Lôn neuk peudong balèe." Kheun lé ureueng gampông, "Lôn gasien Abu. Lôn hana pèng, teunaga bak lôn." Hah? Seuôt lé ureueng laén lom, "Abu, ilôn na pèng Abu, siôn papeuen. Abu, lôn saboh sak seumén. Abu, lôn siôn séng." Hah? Alheueh nyan geupeugöt peungumuman gotong royong bersama. Bangun balèe, bangun dayah, bangun bilék. Aneuk-aneuk geujaga bèk ijak u keudè, geulét u dayah. Nyan dum keucintaan ureueng awai masa jameun. Kesatuan persatuan luar biasa sesuai dengan wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Hana teupeucah beulah, hana paké-paké, hana karu-karu, hana dawa-dawa. Kah? Kompak. Uroe nyoe pakon hana lé, nyang pertama ilèe, pakon hana lé keucintaan, karena ilèe gara-gara na badan dayah. Nyoe badan dayah beu neuteupeue tukang peupaké ulama. Meunyoe beurakon tatamong lam gampông talakèe pèng, siribèe dua dibi lé masyarakat. Uroe nyoe kayèe bak dijôk dipeugah ka na badan dayah, badan dayah pih kon le that ijôk.